Deni dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ngmòng kà nø Yohan 14 tut, 6 cì kèní 14 cì dòng taq kèní íe. Yesuí àng svng, ngà nø tvrà nvng dìnglòng nvng gønshaq ǿngàe. Ngà taq kèní wa mv-í nìnø, vpè yv́ng svng kagǿí gø dí mvlú nò. Namaqí ngà svng èsháshà rvtnø, ngà vpè svng gø èshánønge. Akvt kèní kukaq namaqí àng svng vsháshaq í nø, yv́ng gø vyv́ngshaq íe, v̄lòe. Pilipmí àng svng, vkàngpèá, vpè nøngmaq svng dètv̀nshà, wekvt nø nøngmaq nøt shø̀mìe, v̄lòe. Yesuí àng svng, Pilipmá, ngà nø namaq nvng yadv́ngte vlé dø v̄lì we, nàí ngà svng shìni mèshv́ngā ma, ngà svng vyv́ngshaq gǿí nø, vpè svng vyv́ngshaq íe. Nàí kadø wa, vpè nøngmaq svng dètv̀nshà, èwā ma, ngà nø vpè vdòng taq v̄l nø, vpè gø ngà vdòng taq v̄l we svng, nà mèkvm ma, ngàí namaq svng shø̀nò we kàrì nø, ngà nøtní shø̀nò we mv-í, ngà vdòng taq v̄l pè, vpèí àng bv̀nlì waò we mv̀ng íe. Ngà nø vpè vdòng taq, vpè gø ngà vdòng taq v̄le, wàngkà svng èkvmnøng. Mv-í ni, ngàí wvng bǿngà we, vtiqlv́m bv̀nlì rì rvtnø, dvbvng, ngà svng èkvmnøng. Ngàí kadøng namaq svng v̄lvt nìni, ngà kaq kv́m gǿ àngí nø, ngàí wàngò bv̀nlì rì, wà lú ngòe. Yamvdvm téring we bv̀nlì gø, àngí wà lú ngòe. Pàwálv́m wani, ngà nø vpè yv́ng svng lòngv̄me. Pè nø àngcè pè taq kèní, ngùr dvgùng lúnlv́m dvpvt, ngà bø̀ng taq kèní, namaqí kapà èrøtnøng nìgø, welòng ngàí wàà daqìe. Ngà bø̀ng taq kèní namaqí kapv̀n èrøtnøng nìnø, wepv̀n ni ngàí wàà daqìe. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m, gvray mòngsvl lòng laq tuq daq.